Bubagra. Hasteo bo Bubagra. Hasteo bo Bubagra. Hayungo bo Bubagra. Hayungo bo Bubagra. Tipra Motha bai ringjak tini no hambai rally o dole dole phaibai de. Tipra Motha bai ringjak tini no hambai rally o dole dole phaibai de. Bubagra no hambai yapharna bagwi tini no rally o dole dole phaibai de. Bubagra no hambai yapharna bagwi Tipra Motha bai ringjak tini no rally o dole dole phaibai de. Bubagra long live. Bubagra long live. Bubagra long live. Bubagra long live. Bubagra ni sachung nung bai Supreme Court Rajya Sarkar no dagimung rwmani bisi election khainani bagwi Bubagra no hambai. Bubagra ni sachung nung bai Supreme Court Rajya Sarkar no dagimung rwmani bisi election khainani bagwi Bubagra no hambai. Bubagra ni sachung nung bai bisi election khainani bagwi Supreme Court Rajya Sarkar no order mani bagwi Bubagra no hambai. Bubagra long live. Bubagra long live. Kami amchaio tatal kok sanai BJP rok husiar. Kami amchaio hawi BJP rok tatal kok samani husiar. Kami amchaio hawi BJP rok tatal kok samani husiar. Kami amchaio hawi tatal kok sanai BJP rok husiar. Tiprasa rokno tatal kok sai phemalok rwmani BJP rok husiar. Kami amchaio hawi BJP rok tatal kok samani husiar. Kami amchaio hawi tatal kok samani BJP rok husiar. Tiprasa rokno phemalok kok samani bagwi BJP rok husiar. Bubagra long live. Bubagra long live. Nini ani Bubagra. Jotoni khao Bubagra. Nini ani Bubagra. Jotoni khao Bubagra. Tipra Motha bai ringjak tini no hambai rally o dole dole phaibai de. Tipra Motha bai ringjak tini no hambai rally o dole dole phaibai de. Tipra Motha bai ringjak tini no hambai rally o dole dole phaibai de. Bubagra ni sachung nung bai Supreme Court Rajya Sarkar no bisi election khainani bagwi dagimung rwmani bagwi Bubagra no hambai. Bubagra ni sachung nung bai Supreme Court Rajya Sarkar no bisi election khainani bagwi dagimung rwmani Bubagra no hambai. Bubagra no hambai. Bubagra no hambai. Bubagra no hambai. Bubagra ni sachung nung bai Supreme Court Rajya Sarkar no bisi election khainani bagwi dagimung rwmani Bubagra no hambai. Bubagra no hambai. Bubagra ni sachung nung bai Supreme Court Rajya Sarkar no bisi election khainani bagwi dagimung rwmani bagwi Bubagra no hambai. Bubagra hambai. Tini no hambai rally o dole dole phaibai de. Bubagra no hambai rwnani bagwi tini no rally o dole dole phaibai de. Bubagra no hambai rwnani bagwi tini no rally o dole dole phaibai de. Bubagra long live. Jotoni khao Bubagra. Jotoni khugo Bubagra. Jotoni khao Bubagra. Jotoni khugo Bubagra. Nini ani Bubagra. Jotoni khao Bubagra. Nini ani Bubagra. Jotoni khao Bubagra. Bubagra no hambai rwnani bagwi tini no rally o dole dole phaibai de. Bubagra no hambai rwnani bagwi tini no rally o dole dole phaibai de. Bubagra ni sachung nung bai Supreme Court Rajya Sarkar no bisi election khainani bagwi Bubagra no hambai. Bubagra ni sachung nung bai Supreme Court Rajya Sarkar no bisi election khainani bagwi order mano Bubagra no hambai. Bisi election khainani bagwi Supreme Court Rajya Sarkar no dagi mani bagwi Supreme Court no hambai. Supreme Court dagimung bai Rajya Sarkar no bisi election khainani bagwi bo Supreme Court no hambai. Bubagra long live. Bubagra long live. Jotoni khao Bubagra. Jotoni khao Bubagra.